नम्है धरम, नम्है धरम, नम्है धरम। एन्देर धरम एकाव, एन्देर धरम एकाव। और नाम एकसन काल करदत, एकसन काल करदत। बेड़ारकत। एन्देर नंजकत नाम। और ने बेड़रा लगी। नीन और एनिन धरम नलख नू। जय सरना, जय सरना, जय सरना। तो इन्नान ती नीन सोचआ कि मेरा धर्म कौन सा है, धर्म कौन सा है, और ने मल बरआ चिअनर आर नम्है समाज नू या धरम नलख ननू मल बरआ चिउर पड़गुर और उल्टा सीधा अनाप सनाप बरउ आलर, आर रस्ता बेगड़रर केरर। आर गही जिंदगी नू गा दुख और दुख बरअम लक्की री, लेकिन किचका गही बाद नू आरिम नाद बनोर। एन्दरा बनोर? एन्दरा बनोर? और परेशान ननोर। जय सरना। अक्कुन ख़न्नन मिंख़ा के होरमर और कोहरार के एरा भितरे जिया नू आयो ही कि छल कौन कर रहा है, कपट कौन कर रहा है, अंदर और बहरी दोनों ता सोचन अख़ी लगे। जय सरना। जय सरना। होरमर दव से ख़न्नन मिंख़ा तो इदिन बअनर सरना मतलब सारना, नेकन सारना, धर्मेसिन सारना मतलब आ आदिशक्ति चाला आयोन सारआ और महसूस नना कि हम सरना में आएंगे, महसूस करेंगे जो परम शक्ति है, जो अनादि मुंजुरना मलका नीनिम धर्मे रअदय, नाम डंडी पाड़दत, नाम भजन पाड़दत और हुरमी नू जुड़गर रअदय। आ धर्मेस गुसन बरओय, नाद, भूत और प्रेत इन्देर नना पोल्लो। लेकिन नाम अदिन अख़आ बलदत। लगे 3 मिनट गही एन निमन अक्कुन चाला आयोन मिलबओन। लगे होरमर ख़न्नन मिंख़ा तो, फसर फुसर अमके नना है ना। होरमर ख़न्नन मिंख़ा, ने एरादन, सब बच्चा लोग आँख बंद कर लो थोड़ा सा और माँ का देखो। सरना माँ मेरे सामने नजदीक खड़ा है। कुर्सी नू उक्कर रअदर आर हूँ साहब, होरमर महसूस नना कि हम आज रोज काम कर रहे हैं, रोज समाज के प्रति काम कर रहे हैं। 20 साल से, 22 साल से, 24 साल से, 30 साल से समाज करते करते बुढ़ा हो गए, लेकिन हमारे समाज सीधा होने की जगह उल्टा हो रहा है, लड़ाई नहीं करने की जगह पर लड़ाई कर रहा है, दारू छुड़वाते छुड़वाते परेशान हो रहा है। लेकिन आज यूट्यूब के माध्यम से लाखों लोग डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दारू पीना, दारू बनाना और दारू देना बंद कर रहे हैं। तो महसूस नना कि चाला आयो इन्ना नम्है ई चाला नू बरचा, ई चाला नू बरचा, चाला नू बरचा और आशीर्वाद चिआ लक्की रई, आशीर्वाद चिआ लक्की रई, आशीर्वाद चिआ लक्की रई। से ले एन शांत मनर की इन्ना चाला आयोन एन सारआ लगी रअदन, चाला आयोन महसूस नना लगी रअदन। सचमुच ई सरना नू, ई चाला नू चाला आयो रई। और आ चाला आयो गुसन बरदन ख़ने एंग्है जिया नू दुख, तकलीफ, समस्या हुरमी समाप्त मनी काली, समाप्त मनी काली, समाप्त मनी काली, समाप्त मनी काली। अन्ने महसूस नना। ख़न्नन एरोर होले नाद, बिसाही, बुताही, आलर एथरओ, से ख़न्नन मिंख़ा दरा से इदमान जियन ती सारआ, सारआ। इदिन पहले साधु संत कालर जंगल नू, अन्नेम व्यवस्था नम्है नू सरना कमचका रई। और इदिन जब तक नाम मल किरतोत एक काम भी रोज नना लखना आयो साथ मल चिओ। होरमर ख़न्नन मिंख़ा, तुम लोग आँख बंद कर लो, लड़की लोग आँख बंद कर लो, तुम लोग कुटुर कुटुर मत खाते रहो। सारआ, सारआ, सारआ। और महसूस नना कि चाला आयो आशीर्वाद चिआ लगी रई। और इन्ना जिस तरह से एन इसन दव जियन ती, मान जव जियन ती बरचकन, लेकिन फिर भी एन इन्ना अख़आ लगदन कि एंग्है समाज, आदिवासी समाज, एंग्है समाज प्राकृतिक समाज, एंग्है धरम चाला धरम, से ले नन्नर गही ख़ोंड़हा तरा, नन्नर गही धरम तरा, नन्नर गही समाज तरा एन ताका तकी मल ननोन, बल्कि एंग्है ख़ोंड़हन मजबूत ननोन, एन मजबूत मनोन अन्ने महसूस नना कि चाला आयो एंग्है संग हेद्दन इजकी रई और आशीर्वाद चिआ लगी रई। ख़ेक्खन नने आशीर्वाद नने महसूस नना। शांत मना काला, शांत मना काला। नेख़य दुख तकलीफ रई अक्कुनुम, नेख़य टेंशन रई, नेख़य परेशानी रई, नेख़य लड़ाई रई, नेख़य झगड़ा रई, हुरमी स्थिति उरखो कालो। इदिन सरना नखना रई, सरना नखना रई कि हे चाला आयो, हे चाला आयो, हे चाला आयो, होरमर मइय्याँ कृपा ननके, इन्ना वास गाँठ मल बआ लगदत निंग्है नामे तुरु और अगुवर मइय्याँ हूँ हिम्मत चिके, सहनशील चिके और आलोचना ननु आलर गही जिया नू, दिमाग नू हूँ एम्है प्रति दव लेखा सोचोर अन्ने महसूस ननताके। तगे खन्नन कोल्ला, धरती आयो नू प्रणाम नना। तो एन और 5 मिनट होन टाइम, अदिक बाद नू एंगा कत्थन मुंजुन, दगे अक्कुन नेका नेका दव ले लगिया ख़ेक्खा चोदा तो। इदिन बअनर कि चाला आयो सचमुच। ई अगर 5 मिनट भी नन्तओत, सरनन बरु आलर, एन तमाम मइय्याँगर नू बओन चिओन कि नीम बरदर इसन खाली निमा गे पूजा नन्ते के साथ साथ नू, सवारी गे मन्ते के साथ साथ नू, और भजन मन्ने के साथ साथ नू, प्रार्थना गे शांत मनर की सन्निम बढ़िया से गरज करी इन्ने बअर की असन ओन्टा, असन ओन्टा, असन ओन्टा बरअर की एरके निंग्है जिया नू अइसन सुख ख़क्खरो, अइसन सुख ख़क्खरो, अइसन शांति ख़क्खरो कि निंगन केबोर अन्नु दुख मल लग्गो, निंगन पड़गोर अन्नु दुख मल लग्गो, निंगन एकअम भी दुख नना बेद्दोर, एकअम भी बआ बेद्दोर अन्नु निंगन एतना मजबूत मनो कालो भितरे जिया ती, एतना ताकतवर मनो कालो कि निंग्है खुसिन, निंग्है एड़पन्ता खुसिन ने हूँ नुकआ पोल्लोर। इन्ना नीकिम भी बरअर की नुकनर चिअनर। निंगन इतनी बाचर कि नीन फलनी ने एकदी परेशान। निंगन बाचर चिच्चा फलनी, नीन एन्ने नंदी परेशान। निंगन बाचर चिच्चा भाई, नीन एन्ने काय परेशान मंदर कादत। लेकिन नीम 5 मिनट ननर के एरके और सरनन बरअर की ने 5 मिनट ओक्के और गोहरार के, हे आदिशक्ति एन निंग्है सरनन बरअर की ने महसूस नना लगदन भितरे जिया ती, बरअर की ने महसूस नना लगदन 5 मिनट ख़न्ने मिंकर की ने ओक्के। अदिक बाद नू एरके नम्है समाज ता ओन्टा ओन्टा आलर गही जिया नू लोभ खतम। ओन्टा ओन्टा आलर मइय्याँ लालच खतम। ओन्टा ओन्टा आलर, आलर की मेरा धर्म कितना सुंदर रई, कितना अच्छा रई, कितना बेहतर हमारे पूर्वजों ने सिरासिता नाले नू जन्म पादत ना, हे सिरासिता नाले नू भैया बहिन रहचर। आर एकासे रआलियर सत्य डहरे नू, प्रेम के रास्ते नू, सहयोग के रास्ता नू, और अच्छाई के रास्ता नू रहचर, और इन्ना नाम बुराई नू, उन्ना नू, और एक दूसरे ने टिड़ना नू, एक दूसरे ने परेशान नन्ना नू बड़ा मजा लग्गी। लग्गी का मल लग्गी? तो अक्कुन चालन बरु आलर तमाम आलर अख़ना रई कि नमा गे अक्कुन सही और आसान रास्ता नू काना रई और प्रेम, प्रेम और प्रेम रूप बनार की खाली प्रेम खट्टना रई। और एन मइयागर नू बओन, पहान बाबागर बअनर, एंगा साथे जते तलना आर होरमारिन बओन कि खाली प्रेम खट्टा, प्रेम खट्टा, प्रेम खट्टा। लगे जय सरना, जय सरना। और 3 मिनट होन मात्र। देरी के मन माली बाबू। अरे यार प्रोग्राम के। मात्र 3 मिनट। अक्कुन नमा गे होरमर गे हूँ खेअना रई। एन्दरा रअना रई नमा गे? अक्कुन नमा गे होरमर गे हूँ खेअना रई, है ना? उज्जते उज्जते। होरमर गे महसूस ननो कि एन अक्कुन केचकन। खेओ बारी नेकिम कानर का? कानर? कौन कानर? कानर। तो अख़आ कि इस संसार में जितना भी चीज बना हुआ, सारे चीज को हमको एक दिन छोड़ के, छोड़ के, छोड़ के, छोड़ के अम्बर की, अम्बर की काना रई, से ले हमको क्या करना है? नेकिम बरओर, छेमन बरओर अन्नु हूँ अख़ना रई कि जब हम मरेंगे, उस समय ना नासगो, ना भाई, ना बंधु, ना खेत और ना खलियान और ना कुछ भी, ये गमछा हूँ मल कालो, ये झूला हूँ मल कालो, ओन्टा सुई और धागा हूँ मल कालो, से ले इदना अख़ना रई, ना बिना मतलब गही खाली परेशान रअदत। तो नमा गे इन्ना ती एन्दर मन्ना रई, आसान मन्ना रई। एन्दर मन्ना रई नमा गे? आसान मन्ना रई। जय सरना।